ia maʻa ʻetau kau malanga, fakalotolahi maʻa kitautolu he fononga pilikimi, kaungā Kalisitiane ʻoku tau fai mei taimi, ke tau aʻusia ʻa ʻitāniti ʻoku tau fononga ki ai. Before we begin, remember to subscribe to our YouTube channel by clicking on the subscribe button below and follow us on our social media platforms, Facebook and Instagram, for daily devotion and more. Link are in the description box below. Ko e lēsoni ʻe tefito mei ai ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he ʻaho ni, toʻo pē ia mei he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono hiki tohi ʻe Maʻake, ko e vahe 7, veesi ʻuluaki ki he veesi 8, veesi 14 pea mo e veesi 15, kae ʻumaʻā foki e veesi 21 ki he veesi 23. Maʻake vahe 7, veesi ʻuluaki ki he 8, veesi 14 ki he 15, hiki mei ai ki he veesi 21 ki he veesi 23. Kapau ʻoku ʻi hena ho Tohi Tapu, fakaava hake ki heʻetau potu folofola ʻaho ni, tau lau pē ʻa e ngaahi veesi, fai mei ai ʻetau fakaʻuhinga, pea ʻoku ou tui ʻe tokoni mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakamaama kitautolu ha ngaahi mataʻikoloa heni ke fai hono malangaʻi, pe fai ha fakalotolahi, maʻa siʻi kakai kotoa pē pole ki heʻetau moʻui, ke talaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko Maʻake vahe 7 eni. ʻOku ou tui pē ʻoku ke meaʻi pē ʻo lave, ʻi ai ʻetau ngaahi vitiō kimuʻa, tau talanoa mai, hokohoko mai, ʻia Maʻake vahe 6. Talanoa mai, manatuʻi Maʻake vahe 6, tau nofo fakakaukau, ko e fafanga ia ʻe toko 5000, hoko atu ki he folau ʻa e kau ako he tahi Kāleli, pea fononga atu ʻa Sīsū he fukahi vai, pea nau aʻu eni ki Kāpaneume, faka- ʻosiʻosi e vahe 6, pea nau fai ai ʻa e tālanga ʻa Sīsū ki he maʻu e mā ʻo e moʻui, ko ia e mā ʻo e moʻui, ko ia e lea ʻo e moʻui taʻengata, ko Sīsū Kalaisi, nofo e kau ako, pea mo e kau haʻa Siu, pea mo e kau Fālesi, ki hono fakaangaʻi ai ko Sīsū Kalaisi, ʻi he ngaahi moʻoni ʻo ʻene malanga ko e ʻuhinga ko ia e mā ʻo e moʻui. Aʻu pē ki he fakaʻosi ʻo e vahe 6, konga kimui e fakamoʻui mahaki ʻa Sīsū ʻi Kenesaleti. Kae kehe, hoko mai leva ʻetau talanoa ki he ʻaho ni ʻa ki he Maʻake vahe 7. ʻA ia te tau lau pē ʻa e ngaahi veesi, hangē pē ʻoku tau angamaheni ki ai, pea fai mei ai ʻetau ngaahi fakaʻuhinga, mo e fai mei ai ʻa ʻetau ngaahi fakamāʻopoʻopo, ngaahi reflections, ke tau lava ʻo malangaʻi ʻaki ʻa e folofola ko eni. Maʻake vahe 7, pea ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 8. Pehē hono fakalea, Pea fakataha kiate ia ʻa e kau Fālesi mo e niʻihi ʻo e kau sikalaipe kuo nau ʻomi mei Selusalema. Veesi 2. Pea kuo nau vakai ha niʻihi ʻo ʻene kau ako ʻoku nau kai ʻa e ngaahi foʻi mā mo e nima ʻuli, naʻe ui pehē ko e ʻikai tomuʻa fanofano. He ko e kau Fālesi mo e haʻa Siu kotoa ʻoku ʻikai te nau tokoni, ka ʻi heʻenau tomuʻa fanofano moʻoni, ko ʻenau tauhi ʻa e lau ʻa e mātuʻa. Veesi 4. Pea ka nau ka foki mei he malaʻe fakatau ʻoku ʻikai te nau tokoni, ka ʻi heʻenau tomuʻa papitaiso. Pea lahi mo e ngaahi meʻa kehekehe kuo nau puke ʻo tauhi ʻo pehē, ko e papitaiso ʻo e ngaahi ipu, mo e ngaahi meʻafua, mo e ngaahi ipu kapa, mo e ngaahi nofoʻa. Veesi 5. Pea fehuʻi kiate ia ʻe he kau Fālesi mo e kau sikalaipe, Ko e hā ʻoku ʻikai laka tatau ai ʻa hoʻo kau ako, pea mo e kau mātuʻa, ka nau ka kai mo nima ʻuli? Veesi 6. Pea tali ʻe ia, ʻe ko Sīsū ē, ʻE hala ʻa e palōfisai ʻa ʻAisea, ʻa ia ko ʻAisea vahe 29 veesi 13. ʻE hala ʻa e palōfisai ʻa ʻAisea, ʻiate kimoutolu mālualoi, ʻo hangē ko ia kuo tohi, Ko e kakai ʻoku nau fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loungutu, ka ko honau loto ʻoku fakamamaʻo. Veesi 7. Ka ko e kulanoa pē ʻenau lotu mai, he ʻoku nau ako ʻaki e ngaahi tokāteline, ʻa ia ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē ʻa e tangata. ʻOku mou tuku pē ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻo mou puke ki he talatupuʻa ʻa e tangata. ʻA ia ko e veesi 8 ia, veesi ʻuluaki ia, mei he veesi 8. Kapau naʻa ke muimui ofi pē ke tau lau ko eni ʻa e ngaahi veesi ko eni, ʻoku mahino kiate kitautolu ʻa e tūkunga, pea mo e tūkunga e foʻi talanoa ko eni ʻe hana. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ko e fakataha atu e veesi ʻuluaki, fakataha atu eni e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ʻa ia ʻoku hoko ai e foʻi ʻiveni, pea mo e talanoa e ʻaho ni ʻi Selusalema. Pea ko e fakataha ko eni ʻoku fakamahino heni naʻe mamata atu e kau Fālesi, pea ʻoku nau hanga pē ʻo siosiofi holo e kau ako ʻa Sīsū, nau mamata atu heʻenau ō ʻo maʻu meʻatokoni pea mo e kakai kehe. Pea ʻoku pehē ai pe ko e kakai ʻoku ui ia ko e kau Senitaile, pe ko e kau angahala. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau fanofano tokua. Pea hili leva fakafoki leva e talanoa ia ʻa Maʻake ʻo ne fakamahino mai, ko e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ko ʻenau faʻahinga ʻulungaanga, ko ʻenau ngaahi habit ʻenau moʻui, kuo pau pē kapau te nau ō ki he ngaahi māketi, pe ko e ngaahi malaʻe fakatau, kuo pau ke nau, pea nau foki ki honau ngaahi ʻapi, kuo pau pē ke nau ō ʻo papitaiso kinautolu, kapau ʻoku nau feohi mo e kakai Senitaile, pea mo e kakai angahala, talamai ʻoku nau fanofano. ʻA ia ʻoku nau feinga maʻu pē ke fakamaʻa e ngaahi meʻa ʻo fakatatau ki he lau ʻa e mātuʻa, ʻa ia ko ʻenau lea ia. Pea toki aʻu mai leva he veesi 5 hangē ko ʻemau meʻa ki ai, veesi 5 mo e veesi 6, pea nau fehuʻi leva kia Sīsū. Sīsū, ko e hā ʻoku ʻikai ke laka tatau ai hoʻo kau ako pea mo e lau ʻa e mātuʻa? Pea tali leva ko eni ʻa Sīsū ia he veesi 6. Pea talamai leva ʻe Sīsū ia ʻa e tohi ʻa ʻAisea vahe 29 veesi 13. Pehē ʻe he palōfita ʻa ʻAisea, ʻa e kau mālualoi. Hangē ko e tohi, ko e kakai ni ʻoku nau fakaʻapaʻapa pē kiate au ʻaki ʻa e loungutu pē. Ka ʻoku loto ia ʻo fakamamaʻo, pe mole ke mamaʻo ha fakaʻapaʻapa ia ʻe taha. ʻA ia ko e tali ia naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau ako ko eni. Manatuʻi, ko e tefito e veesi 1 mo e veesi 8, ko e mamata atu ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe ki he ʻalu atu ʻa e kau ako ʻo nau ō pē ʻo kai, hūfanga he fakatapu pea mo e kau angahala, manatuʻi foki ʻoku nau lau ʻe nautolu e kakai fale, ʻa e kakai ʻoku ʻikai ke kau he lotu faka-Siu, pe ʻikai ke nau kau ʻi he loto fale ʻo e Siu, ko e kau Senitaile, ko e kakai angahala ia. ʻE, hangē ko e fakatalanoa ko ē ʻa Maʻake, ko e taimi ko ē ʻoku nau ō ʻo fai ai ha faʻahinga ngāue he māketi, talamai ʻoku nau ō mai ʻo fanofano, nau ō mai ʻo papitaiso. Pea fai ai ʻenau fehuʻi ko ē he ʻaho ni, kae kehe, tali atu ʻa Sīsū ia. Mālie e tali ko ē ʻa Sīsū. Ko e ngāue ko ena ʻoku mou fai, hangē ko eni ʻoku kouti ʻaki ʻa e lea ʻa ʻAisea ia, ʻAisea 29. ʻOku talamai ʻe ʻAisea ia, ko hoʻomou ngāue ko ena ʻoku fai, ko e fai ʻaki pē ʻa e fakahikihiki pea mo e lotu ki he ʻEiki, ko e loungutu pē. ʻA ia ko e lea pē, ka ko e loto ia halaʻatā, mamaʻo ʻaupito ia. Hoko mai ko ē ki he veesi 7, pea toe pehē atu ʻe Sīsū, ka ʻoku kulanoa pē ʻenau lotu mai, he ʻoku nau ako ʻaki ʻa e tokāteline mo e ngaahi tuʻutuʻuni pē ʻa e tangata. ʻA ia ko e meʻa eni ke tau fakatokangaʻi heni kau ako Tohi Tapu, kau ako, kaungā Kalisitiane, meʻa ke tau fakatokangaʻi heni, fakamahino ʻe Sīsū. Meʻa eni ʻoku feinga ʻa Sīsū ke fakamahino, ko e ngaahi tokāteline mo e ngaahi tui ko eni ʻoku feinga ko eni ʻa e kau sikalaipe mo e kau Fālesi, pe ʻoku nau kei nofo pē ke lau ʻa e lau ʻa e mātuʻa, ko e meʻa pē ia naʻe ngaohi ʻe he tangata. Ko e meʻa pē ia naʻe fakatupu ʻe he tangata. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Nau hanga pē nautolu ia ʻo teketekeʻi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, kae ʻai pē lau ʻa e tangata. ʻAi pē ʻa e lau ʻa e mātuʻa. Nau nofo pē ki he talatupuʻa. Nau nofo pē ki he lau ʻa e kuohili, ke ne hanga ʻo fakatonutonu honau lolotonga. Meʻa ʻoku totonu ke mālie pē ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, hangē ko e toki pehē ʻe Sīsū he veesi 8, ʻoku mou tuku ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ka mou puke pē ki he talatupuʻa ʻa e tangata. Mahino foki kiate kitautolu kapau te tau fakafoki ki he tohi Levitiko, Levitiko 11, Levitiko 12, 13, nau talanoa foki ai ʻa Levitiko, hiki tohi ʻa Mōsese, ki he fakamaʻa mo e fakahaohaoa ʻa e kakai ʻIsileli. Manatuʻi, naʻe ʻuhinga foki ia ki he kuonga ko ia, mo e teu ʻenau fononga ʻi he toafa, pea naʻe context pē, naʻe ʻuhinga pē ia ʻi he tūkunga kehe. ʻE? Ka ʻoku nau feinga pē ʻa e kau Fālesi ia ke kei ʻomai pē ʻa e faʻahinga fakamaʻa mo e fakahaohaoa, fakaekakano, fakaetuʻasino pē ia. Manatuʻi ke tau lava fakaʻuhinga ʻa e māʻoniʻoni, ke mou māʻoniʻoni, talanoa ʻa Levitiko ē, naʻe mei ke tefito ia ke ngaohi e tangata ke moʻui lelei pea maʻa hono sino, koeʻuhi ke nau moʻui lelei he teu e fononga ʻa e kakai ʻIsileli he toafa. Ko e fononga ʻa e kakai ʻIsileli ke moʻui lelei, ke nau lava ʻo tūtafonua, ke nau lava ʻo aʻusifonua. Koeʻuhi ke kehekehe pē ʻa Levitiko ia mo e toki hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi he kuonga fakafoʻou ʻo haʻu ia ki hotau laumālie. Haʻu ia ki hotau loto. Pea mei ke tefito kotoa e kau fatu kosipeli ke fakamahino ko e hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ia, ke ne hanga, ʻa ia, hangē ko ʻene lea, ko ʻene folofola, ke fakakakato ʻa e lao pea mo e Fuakava Motuʻa. ʻE ʻikai ke tāmateʻi pe kolosi kula, ka ko hono fakakakato e Fuakava Motuʻa, ke fakamahino ʻoku tefito ʻi he uho ʻi hotau laumālie. Ko e ngāue ʻoku tau fai ʻi he lotu, mo tau haʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tefito ia ʻi he moʻui hotau laumālie, ka ʻoku ʻikai ko hotau tangata ʻi tuʻa, lea ʻa Paula, ka ʻoku ʻikai ko hotau kakano mo hotau matelie, ʻa ia naʻe tokanga ki ai e kau Fālesi. Pea fakamahino ʻe Sīsū, ʻoku mou teke moutolu e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, he ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻoku nofo ʻi he laumālie. Ka mou kei nofo pē moutolu ʻo tauhi ki he talatupuʻa, tokanga ia ki he kakano. Fiemaʻu ke ō tokua, fanofano, fetaulaki mo e kakai, ē? Vakai ʻoku sai ange e kakai ia, pe ko e kakai Fālesi ia ko ē ʻoku nau lau ko e angahala, ʻi he mālualoi ko ē ʻoku fai ʻe he kau Fālesi. Ē? Fālesi mo e kau sikalaipe, ko e kau fakahinohino lao ia, fakahoko fono ia e kuonga ko eni ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi he kuonga Fuakava Foʻou. Kae kehe, hoko atu ʻetau lau, tau hiki mei he veesi 1 ki he veesi 8, ki he veesi 14, pea mo e veesi 15. Kei nofo pē eni ʻa e talanoa ʻi he foʻi tālanga ko eni ʻa e kau sikalaipe mo e kau Fālesi, pea mo Sīsū fekauʻaki pea mo e kai ko eni taʻefanofano, pea mo e feohi ʻa e kau ako, pea mo e kakai angahala tokua pe ko e kau Senitaile, ko e ʻikai ke nau lau tokua, ke nau fai ʻa e lau ʻa e mātuʻa. Hiki mai ki he veesi 14 pea mo e veesi 15, pehē hono fakalea: Pea ne toe ui ange ʻa e kakai, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Mou fanongo mai kotoa pē, ka mou ʻilo. Veesi 15: ʻOku ʻikai faʻa ʻuli ha tangata mei he meʻa ʻoku hū kiate ia mei tuʻa, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku hū mai mei he tangata, ko eni ia ʻoku ʻuli ai ʻa e tangata. Ke u toe lau atu e veesi 15, meimei ko e key verse, ko e tefitoʻi veesi ia ʻo e foʻi talanoa ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai faʻa ʻuli ha tangata mei ha meʻa ʻoku hū kiate ia mei tuʻa, ka ko e ngaahi meʻa ʻoku hū mai mei he tangata, ko eni ia ʻoku ʻuli ai e tangata. Ē? Ke fakamahino pē te tau toe hanga ʻo fakalea, ʻoku ʻikai ke ʻuli ʻa e tangata ia ʻi he meʻa ʻoku ʻalu ʻo hū ko ē mei tuʻa ki loto. Ē? Hangē ko e meʻa ʻoku tau kai, ko e meʻa ʻoku tau, ʻoku ʻikai ke faʻa ʻuli pe angahala e tangata ia ai. Fakatatau ki he folofola ʻa Sīsū. Ko e meʻa ʻoku ʻuli ʻa e tangata ia ai, fakatatau ki he context ʻo e foʻi talanoa Maʻake vahe 7 ē, ʻa e meʻa ko eni ʻoku hū hake mei loto. Ē? Meʻa ko eni ʻalu hake mei hotau loto. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakamahino ʻe Sīsū, ko e ʻuli pea mo e angahala, maʻu sai pē meʻa fakakakano ē mo e meʻa, ko e ʻuli mo e angahala ʻoku tefito ia ʻi hotau loto. He ko e meʻa ko ē ʻoku ʻalu hake mei hotau loto, ko ia ko ē ʻoku nofo ʻi hotau loto. ʻOku lea pē ki ai ʻa Sīsū, ko e koloa ko ē ʻa e tangata pea mo e fefine, ko e koloa kitautolu ʻoku tuku ia ʻi hotau loto. Pea ko hotau loto ʻoku tau ō pē mo fufū takai holo, ʻikai ke ʻilo ha taha ia ʻa e meʻa ko eni ʻoku fufū ʻi hotau loto, pe ʻoku kovi, pe ʻoku lelei. Pea taimi ni ʻoku folofola pē ʻa Sīsū, pea ʻoku ʻilonga pē meʻa ʻi hotau loto, ʻa e meʻa ʻoku tau lea mai ʻaki. Te tala pē ʻa e tangata pea mo e fefine ʻi he meʻa ʻoku ne lea ʻaki. Meʻa ko ē ʻoku ne lea ʻaki, ko e meʻa ʻoku ne tala hono loto. Kapau ʻoku ne talanoa ko ʻene lea pē ʻana ia ʻoku ʻikai ke sai, ʻoku kapekape, hūfanga he fakatapu, ʻoku huohua kovi, ʻoku lea pē ia ke veuki hano nofoʻanga. Mahino ko e meʻa ia ʻi hono loto. ʻO kapau leva ko ia ʻi ha taha, ko ʻene talanoa pē he folofola, manako pē ke vahevahe folofola, manako pē ke ʻofa, manako pē ke vahevahe ʻene koloa, mahino pē ko e koloa ia ʻi hono loto. ʻA ia foki ko e feinga foki eni ʻa Sīsū he veesi 14 mo e veesi 15, ke against ʻa e lea ko eni naʻe fai ʻe he kau sikalaipe mo e fehuʻi naʻe fai ʻe he kau Fālesi, ʻi he veesi ʻuluaki pea mo e veesi valu. ʻEnau tala mai, ʻoku ʻikai ke nau kai fanofano, hoʻo kau ako. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau tauhi ai e lau ʻa e mātuʻa? Pea tala atu ʻe Sīsū, ʻikai. Mo kimoutolu ko e mālualoi, ʻoku mou feinga tokua ke mou tala mai ʻoku mou tauhi e lau ʻa e ʻOtua mo tauhi e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, ʻikai, ko e mālualoi pē ia. He ko e loto ia ʻoku mamaʻo ia ʻoku ʻikai ke ne tauhi ki ai. Pea toe hoko mai leva ʻa Sīsū ki he veesi 14 pea mo e veesi 15, tala ange ʻe Sīsū, mou manatuʻi, ko e ʻuli ʻa e tangata ʻa e meʻa ko eni ʻalu hake mei loto, ʻa ia ko e ʻuhinga ko hotau laumālie. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau kai, ʻikai ke ʻuli e tangata, ʻa ia ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ia, ʻuhinga ʻa Sīsū ia ki hotau laumālie. Ē? ʻOku ou tui au ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa hangē ko ʻetau maʻu e kava mālohi, maʻu e ngaahi hā mo e hā, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ne toki hanga ia ʻo ngaohi hotau laumālie, ke ʻuli hotau loto. ʻA ia ko e ngaahi context kehekehe, ka ʻoku lava pē foki ke haʻu e ngaahi fakaʻuhinga kehekehe, ke tala mai ʻoku hā mo hā. ʻIo, ʻoku lava pē he ngaahi meʻa ʻoku tau kai, ʻoku tau inu, tau tefito ki he talanoa e kava mālohi. Ē, talanoa ki he ngaahi meʻa ʻoku tau ʻohifo ki hotau loto, pea lava leva ke fakaʻuliʻi hotau laumālie. ʻA ia ko e talanoa e context ʻo e ʻaho ni, ʻuhinga ki hotau laumālie. Ka ko e ʻuli mo e angahala e tangata ia ʻoku ʻalu hake ia mei he loto. Ē, ʻa ia ko e meʻa ʻoku tau lea ʻaki, mo ha lea ʻoku kovi, ko e taimi ia ʻoku angahala ai e tangata. ʻA ia ko e tali, manatuʻi foki ʻetau tala, ko e context e talanoa ko eni, pe ko e tūkunga e talanoa, ko e ʻuhinga ko e tali ia ʻe Sīsū. ʻA e kai taʻefanofano ko ē ʻa e kau ako, ʻikai, ʻoku ʻikai ke ʻuli ai honau laumālie kinautolu. Ko hoʻomou meʻa ko ena moutolu kau Fālesi mo e kau sikalaipe, mou ō, feinga ke papitaiso, feinga ko e feinga foki fakamaʻa fakasino ʻi tuʻa, ʻikai, heʻikai te ne lava ia fakamolemole ʻa e angahala ʻoku nofo ʻi loto. Heʻikai ke ne lava ia uesia, kapau ʻoku lolotonga angahala pea loto ʻe kei angahala, heʻikai ke lava he ʻe vai ia. Ē, hangē ko e ngaahi talanoa e papitaiso vai lahi, mo e ngaahi meʻa, tokua ke tau ō mele uku ke maʻa ʻetau, ʻikai. Ko e tali ʻa Sīsū, ko e papitaiso vai lahi ia. Ko e papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e tali ʻa Sīsū mo e lau ʻa e fo, ko e ʻuhinga ko e koloa ia ki loto, ke fakamaʻa hotau tangata ʻi loto, ke haʻu ko e koloa, ko e koloa lelei. He ko e haʻu ko e koloa lelei, ʻoku maʻa pea māʻoniʻoni ai e tangata. Ē, ʻoku ou tui ko e veesi 14 ia, pea mo e veesi nima. Ka tau hiki mei ai ki he veesi 21 ki he veesi 28. Pehē hono fakalea: He ʻoku hū ki tuʻa mei he loto ʻo e kakai ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku kovi, ʻa e ngaahi feʻauaki, ʻa e ngaahi kaihaʻa, ʻa e ngaahi fakapō. Sio, toe fakamahino mai ʻe Sīsū ia ʻa e ʻuhinga ʻene folofola he veesi 14 mo e veesi 15. He ʻoku hū ki tuʻa, hū mai ki tuʻa mei he loto. Hangē pē ko ena naʻa tau fakatalanoa ki ai. ʻA e ngaahi fakakaukau ʻoku kovi, ngaahi feʻauaki, kaihaʻa, mo e ngaahi fakapō, ʻoku tupunga kotoa ia mei he ngāue mai ʻa e loto. Ko e meʻa ʻoku angahala ai e tangata. Ē, ʻoku ʻikai angahala e tangata ia he maʻu meʻatokoni, teʻeki ke fanofano, mo e ʻikai ke papitaiso, mo e ʻikai ke uku ha vai lahi, ʻo hangē ko e ngaahi fakaʻuhinga ʻo e ngaahi ʻaho ni. Veesi 22: ʻA e ngaahi fai kovi ʻa e alafia, ʻa e ngaahi mānumanu, ʻa e anga fītaʻa, ʻa e kākā, ʻa e pauʻu, ʻa e meheka, ʻa e lau kovi ki he ʻOtua, ʻa e ʻafungi, ʻa e fai fakavalevale. Veesi 23: Ko eni kotoa ʻa e ngaahi kovi ʻoku hū ki tuʻa, pea ʻuli ai ʻa e tangata. Sio, mahino. Simple. Mahino ʻaupito kiate kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku angahala ai e tangata. Ē? Pea ʻoku ou tui ko e, sio, ko e ʻosi ia ʻetau kiʻi veesi ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he veesi 23, ko e tuʻunga ia ʻo e talanoa. Fakamahino ʻe Sīsū, mahino lelei ki he kau Fālesi mo e kau sikalaipe, ko e meʻa ia ʻoku ʻuli ai ʻa e tangata. ʻUhinga ʻuli ko eni ki he angahala ʻo e loto. Ē? Fakamahino ia, meʻa lalahi ʻe ua ʻoku feinga ʻa Sīsū ke fakamavahevaheʻi: ʻa e kakano pea mo e laumālie. Meʻa ʻe ua ʻoku feinga ʻa Sīsū ke fakamavahevaheʻi ʻi he veesi ʻuluaki ki he veesi 23 ʻo e vahe 7 ʻo Maʻake. Meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū. Ko e kakano ko ē, ʻa ia kapau ʻoku ke fiemaʻu ke fakamaʻa hoto kakano mo hoto matelie, fiemaʻu ke te kai moʻui lelei, pea te fanofano. Hangē ko e mahaki ko eni ko e COVID-19, toka he ngaahi ʻaho ni, fiemaʻu ke te fakaalaala, tui e te maki, ʻio, ko e ngaahi meʻa pē ki he kakano. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kaunga ʻaʻana ia ki he māʻoniʻoni, pea mo e angahala ʻa hotau loto. Ē, ka ʻoku nofo mai ʻa Sīsū ia, ʻikai, he ʻoku hanga ʻe he kau Fālesi mo e kau sikalaipe ke apply e kakano ko ē, ʻa e lau ʻa e mātuʻa mo e talatupuʻa ki hotau kakano, ki he meʻa fakalaumālie. Talamai ʻe Sīsū ia, ʻikai, ʻikai ke ʻi ai haʻana kaunga ʻaʻana ʻe taha. Hangē ia ko e vai pea mo e lolo, heʻikai pē te na fetaulaki, heʻikai pē te na ʻuhi kinaua ia. He ko e meʻa ko ē ʻoku ʻuli ai ʻa e tangata mo e fefine pea mo e ʻuli ai e laumālie ia, ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻalu hake mei loto. Ē? He ko e kakano ia, ʻikai ke ʻi ai haʻana felāveʻi ia kiate kitautolu. Mahino lelei ʻaupito pē kiʻi foʻi ngaahi veesi ko eni ki hano malanga, ke tokoni ia kiate kitautolu, ke fakamahino. Ē, ke fakamahino kiate kitautolu, ko e ngāue hotau laumālie, moʻui hotau laumālie, moʻui hotau ʻatamai, sino ʻatamai mo hotau laumālie, ʻoku toka ia mei he ngaahi meʻa ʻi hotau loto, pea tā neʻineʻi. Tā neʻineʻi ke kole pē ʻe Sīsū ia he Fakahā he 3 veesi 20, Tama, ē, ko au eni ʻoku ou tuʻu ʻo tukituki ho matapā, fakaava, fanongo kiate au pea ke fakaava ho loto. Ke u hū atu ke kai ʻo mohe, pea te ke kai ʻo mohe mo au. ʻUhinga, kole pē ʻe Sīsū ia, talanoa pē ki ai e Fuakava Motuʻa, ʻikai ko ha toki meʻa ʻena toki ofo pē ʻi he Fuakava Foʻou ʻe Sīsū, naʻe ʻosi talanoa pē Fuakava Motuʻa ki ai. Fakahinohino e ngaahi tohi ʻa e poto, Tama, foaki mai ho loto. Ē? Saame 51, toki ʻilo ʻe Tēvita, ko e meʻa ia naʻe fehālaaki heʻene moʻui pea ne kole leva he ngaahi veesi kimui he Saame 51, hanga ʻo fakatupu ha loto foʻou. Transform my heart. Ke hoko hoku laumālie ko e laumālie foʻou. Lea ki ai e punake 412. ʻE ʻa e loto ʻo e tangata, ko e meʻa kākā e meʻa ko e loto ʻo e tangata. Hangē ko e fai he kau Fālesi pea mo e kau sikalaipe. ʻOmai pē ko e loungutu pē. Fai ʻaki ʻa e lotu. Fai ʻaki ʻetau tapa ki he ʻOtua, tau ō ki he ngāue ʻa e siasi ko e loungutu pē. Ka ko hotau loto, nofo atu ia ke toe ha fale koloa ia, ko ha fale, ha ngaahi feituʻu ia, fale kai, pe ko ha ngaahi feituʻu manako ki ai hotau loto, ʻoku nofo atu ia. Ka tau ō mai pē, lau ki ai e punake, matamata lotu pē. ʻO hangē ko ʻene fai he kau Fālesi, pea mo e kau sikalaipe. Pea ʻoku ou tui au ko e moʻoni ia ke malangaʻi he veesi ko eni, ke fakamahino ʻa hotau laumālie, ʻa e mahino ʻa e ʻuliʻanga, pe ko e angahalaʻanga ʻo e tangata, ʻa e meʻa ʻoku nofo ʻi hotau loto. Pea tā ʻanenai ke tala mai, lau ʻa e folofola ki hotau loto. Talanoa ki ai ʻa ʻIsikeli, Selemaia, ʻAisea, kai ʻa e takainga tohi ki hotau ngaahi loto, kai ki hotau ngaahi hokohoko ʻo tangata hui, pea tuku ke nofo ia hotau laumālie, nofo hotau loto. Ko e ʻuhinga ko e koloa kotoa pē te te lea ʻaki, fakafōtunga ʻaki, koloa ko ia ko e koloa ʻoku lelei, ʻene haʻu mei ha pununga ʻoku lelei, ko ha loto ʻoku ʻafio ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e toki meʻa ia ʻoku māʻoniʻoni ai e tangata. He kapau leva ko e koloa leva ʻoku nofo hotau loto, ko e feʻauaki, ko e kākā, ko e ngaahi kaihaʻa, mo e hā e ngaahi angahala kotoa pē. Heʻikai ke malava ia ke nofo ʻi he fakakaukau ʻa e ʻatamai mo e ngāue ʻa e vaʻe, heʻikai ke tukuakiʻi e ngaahi kongokonga ia ʻo e sino, ʻe tukuakiʻi pē ʻa e loto. He ko ia ʻoku nofo ai ʻa e ngaahi angahala ko eni. Pea moʻoni pē hiva ʻetau fānau. Tafi, pea seʻe ki tuʻa ʻa e ngaahi ngaohaʻa kotoa pē. Seʻe mei hotau loto, hele ʻa e uho he holi, taau mo hotau fakapoongi, kae fakaʻatā hotau loto. Ko e ʻafioʻanga ia ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki pea ʻoku ou tui, ʻoatu ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ko eni, tokoni kiate kimoutolu te mou fai hono malangaʻi ʻa e ngaahi veesi ko eni, fele ʻaupito hono ngaahi mataʻikoloa. Pea te fakamanatu kiate kitautolu hangē ko e lea ʻa e Kalētia vahe 6 veesi 8 ki he 9, ko e meʻa ʻoku tō he kakano, ʻe ʻauha ia. Pea ko e meʻa ʻoku tō he laumālie, maʻu ai e moʻui taʻengata. Sio, fakakoloa pē, meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Sīsū ʻi he talanoa ʻa e kosipeli ʻaho ni. Mahuʻinga hotau laumālie, hono fakahaohaoaʻanga ʻa e loto ʻoku tau tali ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tokangaʻi hotau loto, tafi hotau loto, lau ʻa e folofola, meʻa ia ke ō ki hono malangaʻi, lau ʻa e folofola, fakapapauʻi hotau loto. Maʻa pea haohaoa ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ko ʻene maʻa pea tokamālie hotau loto, hāʻele pē ki ai e Laumālie Māʻoniʻoni, tafi pea seʻe ki tuʻa e ngaahi haʻa kotoa pē, ka tau nofo mo e loto maʻa ko ia, tatau ia pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ou tui fakaʻau atu ʻetau folofola he ʻaho ko eni, lava ke hono malangaʻi mo hono ngaahi monū pea mo hono ngaahi koloa ko eni. ʻOfongi ʻaki pē ʻetau moʻui fakaʻaho. Mahuʻinga ia e lau folofola. Mahuʻinga ia e polokalama Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, ko e fakapapauʻi mei he hopo ʻa e laʻā ki he tō, ʻoku tau fononga pē mo Sīsū. ʻO ʻikai ko e lea pē, ʻo tau tuʻu ʻa Sīsū, ta ō pē mo koe, ʻikai. Fiemaʻu ke lau ʻete folofola, fakalaulauloto ki ai, lotu he ngaahi taimi kotoa pē ʻoku ke faingamālie ai ke fakapapauʻi ʻete moʻui. Ko ʻete lea kotoa pē, meʻa kotoa pē ʻoku haʻu mei hoto ngutu, hūfanga he fakatapu, mei he pongipongi ki he efiafi, ko e ngaahi koloa fakalangi kotoa pē, he ʻoku māʻoniʻoni pea haohaoa e tangata ʻi he meʻa ʻoku ʻalu, kae kapau leva ʻoku ʻalu hake ko e kinohaʻa pea mo e kovi, hangē ko e angahala ʻoku fakatalanoa ki ai ʻa Sīsū he ʻaho ko eni, pea tā ʻoku ʻuli ai, pe tā ʻoku angahala ai e tangata. Ke tau lotu. ʻOtua mafimafi, fai tāpuekina e polokalama he ʻaho ko eni, fai tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he ako Tohi Tapu mo hono folofola, fakafetaʻi, ʻofongi ʻemau moʻui ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku ʻuli pea mau angahala ai e tangata, ʻa e meʻa ʻoku lea hake, pea ʻoku mau ʻohake pē homau loto. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke hoko homau loto ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua, ke maʻa pea maʻa moʻoni pea haohaoa ʻaki ʻemau lea. Lea pē ʻi he ongoongolelei, ʻaki e tui ki he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mau maʻu ai e moʻui taʻengata. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai, kau malanga, siʻi kau akonaki, kau maʻu e folofola he ʻaho ko eni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakalotolahi atu ai pē kimoutolu, mou muimui mai kapau te ke mou subscribe mai ki heʻetau YouTube channel ʻa e Ta Ō Pē Mo Koe Sīsū, subscribe mai ko e ʻuhinga ke up to date kiate koe, notify koe he uike kotoa pē ʻi heʻetau ako Tohi Tapu. Ko e tokoni ia kitautolu kau malanga, tokoni ia kau akonaki, kae meʻa tēpū hotau ngaahi laumālie ke ʻinasi ai e moʻui taʻengata. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.